Kchusoyang le mruhnaiha sei, bera no mruh dei Kchusoyang le ang no mruhnaiha sei. Ang kmam ye tongnai ya, panthor sam khrangkhau tong thing ang no leng la ri ou. Toithir tuiyari burkong burkong wo ang no being toing ou. Aini rangma no srari mthang ou, lama kaham wo bung tuithe ou, bini mmung ni baoh ye. Thoithaiha mnaoh wo ang hinngma tong pho, mungha hamya no ang kri nai ya. Bung ang bai tong mi, bini kurmu bai latha rao se ang no drao ye kha hamri ou. Stur rao tong thing yo pho nung se ang no chámung juga ye ri ou. Aini bkhrouh wo thao phu ye ang no lasa ou, nung mmung kphilri ye ri ou. Nini hammoma bai uaingsouhma se ang bai tongnang nai. Ang thang tongsongha ni salboi salboi wo, akhe angbu Kchusoyang ni nouh wo ma tongnai jonom wo. Hing khe tini phuaing yo le chung Isor ni thing yo chung phuaing boi yo uaingsouhma sainglai dei khe no tini phuaing yo pho chung uaingsouhma chung sainglai phi na. Isor ni hammoma akhe bini tuithemo ma rao no tini yo chung uaingsouh ye naiha hing sing khe, chung mungha bai pho chini Isor Chubagra Jisu Khristo no chung pherao naima chung mungha pho kroi. Are pho bo joto le chung maimo ni baoh panda ya, himba bini uaingsouhmo ni baoh panda sei. Bini hiaoma chung mnusu rao ni baoh panda wo mangna wo rimo, abo mangna ni bsing yo uaingsouhmo ni joli yo se tini ni jora wo chung brouh mnusu rao tongpai ou hing ye chung joto chung uaingsouhlai na. Chung tangrungmo, chung naithaomo, chini tongmo ni baoh panda ya. Himba Jisu Khristo uaingsouhnaiha, nung bai ang no uaingsouhnaiha, bini uaingsouhmo ni joli ni bsing yo se tini yo chung khathoinai rao le chung tong khou. Are mi takhu rao, phai di, bo phuaing ni somoi yo chung sasaoh ni baoh panda wo, akhe tre bini khathoi ye tongnai, akhe khathoimai ya kho ong tongnai, akhe bini tai biadi chung juh saimo dei khe no tini joto ni baoh ye chung Jisu ni thing yo chung sainglai na. Kchusoyang Probhu Isor, Probhu nung no skangther wo khaphang khakchangmo bai khe Probhu kauma saphi ou. Nai di Probhu, nung maya ongmo, nini maya tini salboi yo chung mnusu rao ni sahka wo nung nini pai ye thanng yama maya rao no salboi salboi, ghonta, minute, second bsing yo Probhu nung chung no ting ye, Probhu nini maya rao no Probhu chung suhmainai ni baoh panda wo nung somoi ri mi skang, thero Probhu no khakchangmo kauma sa ou. Abo dei khe Probhu, taoh bo sasro wo Probhu chung poremo dei khe, bera no mruh dei Kchusoyang le ang no mruhnaiha se ang kri nai ya hingmo dei khe, Probhu nung chung no chini khaukchimo jeto suh Probhu souhphai phi ye tongnang pho, nung se chung no bera mruhnaiha dei khe mruh phi ye chung no thoithai ha zaga Probhu chung kláisoing ye tong pho, abo ni pho Probhu nung chung no tuikhouh mi skang, thero Probhu no khakchangmo kau chihma saphi ou. Abo dei khe Probhu, taoh bo phaing aida bikyaomo wo chung joto ni sahka wo Probhu nung tongphai di. Probhu nung kroi khe chung maha pho chuh ya, hing ni pho chung rung ya, tong ni pho chung rung ya, kau sa ni pho chung rung ya, choung ni pho chung rung ya. Are ong mi Probhu, nung se nini Phola Kthar bai khe ye mruhphai ye chung mnusu rao no Probhu control khe phai di, nini khlomo se Probhu chung le. Are ong mi Probhu nung tongphai di. Abo dei khe Probhu, bini tai biadi uchih mai ye tongnai rao ni sahka wo pho Probhu nung khakhoma ri di. Ma chaya ma nung ya ong tongnai rao ni sahka wo pho Probhu nung tongphai di. Abo dei khe Probhu, taoh je jon bo nini khorang yam rao no khna ye tongnai, uana ye tongnai rao ni sahka wo pho Apa nung se leingma ri di. O leing ye pho chapai leing tongnai rao aini thing yo phai di, hing ye Probhu nung samo dei khe brao pho nini thing yo phai mai nai. Nrao ni bkha no uanama ta klái ri di, Isor no se khathoi di, Probhu nung samo dei khe brao pho nung no khathoi mai nai. Jonom wo nung keha chouh se khakchangmo boi le rimai ou hing ye Probhu brao pho uaingsouh mai nai ni baoh panda wo nung se brao ni khaphang wo kau saphai di. Nini kau brao thing yo souh khe Probhu khakhoma boi mthai brao pho mai nai sei. Abo dei taoh khe Probhu nung no asa mai nai, nung no mchi mai nai, nini kau dei tong mai nai baoh panda Probhu nung se joto ni bo aidam bi khe ongmo wo nung se tongphai di hing ye bo prarthona Jisu ni mmung bai chung saing ou. Amen. Khe tini le bo suh no Isor ni uaingsouh samo bai tini yo chung prarthona khe ha, akhe nang pho no ang bai pal prarthona khe nai ang ma uaingsouh ou. Are ong mi nrao je thing zaga wo tong pho, Isor no chung asa ye, bini kau bai kauthai yo se Probhu chung tongnai baoh panda wo joto no palma sai ong khe tini le bo suh no nai ni sal wo pho chung uchih Probhu ni prarthona bai khe chung malaiphi nai. Are ong mi bo suh wo no sa ye chini somoi no chung mthaoh nai. Khakchang ha joto no Isor srabo ri thou.